Fremdspraken. In de Wiehnachtstiet hebbt ja vele Lüüd dat Lengen na so'n richtig kommodigen Wiehnachtsmarkt. An'n leevsten poor Braatwust eten, poor Punsch drinken, villicht ok en poor Geschenken inköpen, na, sik even kort vör Wiehnachten mal en recht stimmungsvollen Dag to maken. De Wiehnachtsmarkt üm de Karken von de Ooltstadt von Lübeck treckt jümmers weller Lüüd ut ganz Düütschland, ja sogor ut dat Utland an. Man bloots mit dat Auto dörfst du jo in de Adventstiet nich na Lübeck fohren. Sien Daag nich. Sünst deist du jo den ganzen Dag nix anners as en Parksteed söken. Fiete Mackeprang un sien Fründ Willi Mess, twee plietsche Buern von'n Knuust, fohrt je nu nich mit dat Auto to'n Wiehnachtsmarkt, nee, se sett sik in de Iesenbahn. De een nimmt sik den niegen Eutiner Klenner to Hand un will in all Roh bit Lübeck de velen niegen plattdüütschen Riemels, Geschichten un Döntjes lesen, de anner studeert dat Fehmarnsche Daagblatt. In Hilligenhaven stiggt en Fohrgast to un fangt glieks an to snacken. „Einen schönen guten Morgen. Wollen Sie auch zum Weihnachtsmarkt nach Lübeck? Wie kommt man denn dort vom Bahnhof hin?“ De twee Mannslüüd wüllt je nu egens bloots geern lesen. Se kiekt den annern Fohrgast so'n beten schuulsch von de Siet an, leest wieder un seggt keen Woort. „Och“, denkt de anner Fohrgast, „das sind wohl Ausländer. Die können sicherlich kein Deutsch verstehen.“ „Do you speak English?“, fraagt he dor. Fiete un Willi kiekt weller kort op, leest denn aver glieks wieder. „Snakker De dansk?“, probeert de anner Fohrgast dat nu. De Buern kiekt em aver bloots an un seggt nix. Keen Woort. „Parlez-vous français?“, versöcht de anner nu en Ünnerholen. Man de twee Mannslüüd reageert op nix un weller nix. „Parla italiano?“, gifft de anner nich op. As he an'n Enn bi de spaansch Spraak ankamen is, höllt de Tog in Lübeck un de anner Fohrgast stiggt schüttkoppen ut den Tog. Dor seggt Willi Mess to sien Fründ: „Minsch, Fiete, de Keerl kunn aver vele Spraken, wat?“ „Na un? Wat hett em dat holpen?“